ଜୟ ସେବା, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ମା ଘସେନ ଦେବୀ, ସମକୁ ସେବା ଜୁହାର। ଆଜିର ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲସେ ଥିବେ, ପୁରା ଆମେ ବି ଭଲ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆଜକା ହଉଛେ ସୋମବାର, 30 ତାରିଖ, ଏଇ ବର୍ଷର ଲାଷ୍ଟ ସୋମବାର ଆଜକା। ତାପରେ ଫେର୍ ଆର ବର୍ଷ ସୋମବାର ଦିନ ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା, ହେନ୍ତା ନି କେଁ? ଆର ବର୍ଷ ସୋମବାର ଫେର୍ ଆସିଯିବା, ବର୍ଷେ ପରେ ଫେର୍ ଗୁଟେ ସୋମବାର ପଡ଼ବା। ତାମାନେ ଇଟା ବର୍ଷର ଲାଷ୍ଟ ସୋମବାର। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ଟାଇମ୍ ଇହାଦେ ହେଇଗଲାନ କିନି, 11:35 ହେଲାନ। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେ କିଛି ନି କରବାର୍ ତାଏଲ୍, ଜଷ୍ଟ ଖାଲି ଏଟା ଭାତ୍ ଟିକେ ଗାଲିଛେଁ, ଚାଉଲ୍ ଲଗେଇଥିଲି, ଗାଲି ଗୁଲା ଦେଇଛେଁ। ଆଉ କାଣା ରାନ୍ଧ୍ମି, କାଣା ରାନ୍ଧ୍ମି ବୋଲିକି ଇଟା କନଫ୍ୟୁଜ୍ରେ ଅଛେଁ, କେନ୍ତା କରସି ବୋଲିକରି। କାଏଲ୍ ରାତିକା ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧିଥିଲି, ଭଜା ଭାଜିଥିଲି ଯେ, ସେ କଦେଲ୍ ଭଜା ବି ଅଛେ, ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ବି ଅଛେ ତାଏଲ୍। ବେଲେ ଭାବୁଛେଁ ଇହାଦେ ତରକାରୀଟା କରି ପକାମି ବୋଲୁଛେଁ। କୋବି ତରକାରୀ, ମଟର୍ ଚନା ଅଛେ, ଆଲୁ ମଟର୍ ଚନା ଫୁଲକୋବି କି ତରକାରୀ କରିଦେମା। ତାପରେ ଅଛି ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ଗୁଡ଼ା ଯୋଉ ଅଛି ଇହାଦେ। ସେଦିନେ ଦିନେ ରାନ୍ଧିଥିଲି ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍, ଆଉ ଦୁରା ଅଛି ତାଏଲ୍, ବେଲେ ଆଜ୍ ବି ହେଇଯିବା ଏଟା, ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧମା। ତାପରେ ଦେଇଛନ୍ ଆମର୍ ଇଟା ସେ ମାଇଁ ଏନ୍ ଦେଇଥିଲେ, ସୁଧୀରର୍ ମା, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ ଗୁଡ଼ାଦୁ ଆର୍ କଦେଲ୍ ଏନ୍ ଦେଇଛନ୍। ବେଲେ କଦେଲ୍ ତ ରାତି ଭାଜିଥିଲି, କଦେଲ୍ ନି ଭାଜେ ନା, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍କେ ଆଜକା ରାନ୍ଧି ପକାସି। ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍, ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ଆଉ କୋବି ତରକାରୀ କର୍ମା। ଆଉ ଯଦି ହେବା ବେଲେ ଦାଏଲ୍ କେନ୍ତା ହେବା ଯେ କି ଜିନିଷ୍, ହେନ୍ତେ ବି ଦାଏଲ୍ ଖାଏବାର୍କେ ହେତେ ପସନ୍ଦ ନି କରନ୍, କମ୍ କମ୍ ଖାଏସନ୍, ରହିଯିବା। ଫେର୍ ଯଦି ରାନ୍ଧ୍ମି ବେଲେ ରହିଯିବା, ହେଥିର୍ଲାଗି ଦାଏଲ୍ ନି ରାନ୍ଧେନ କେଁ ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ। ଆଉ ଗୁଟେ ଅଲଗା କିଛି କାଣା କର୍ମି, ନହେଲେ ହେତ୍କି ଥି ଏକା ରଖ୍ମାନ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। ଆଉ ଯଦି ଆଜିର ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଯେନ୍ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ କରି ପକାବେ ଆର୍ ନିଜର୍ ନିଜର୍ ସାଙ୍ଗସାଥିମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବହୁତ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରବେ। କିଏ ଗୁଟେ ହେଲା ଡାକ୍ ଦେଲା, ପଲେଇଗଲା, ନି ଶୁନଲେ ହେନ୍ତା। ଭିତର୍ ଆଡ଼େ ଥିଲେ କିନି, କିହେ ନି ଥିଲେ। ମୋର୍ ମାମି ଯେ ସେ ଭୁଜା ଭୁଜା, ଟିଫିନ୍ରେ କିଛି ନି କରା ହେଇନ। କାଏଲ୍ ତ ଟିଫିନ୍ ମଗା ହେଇଥିଲା, ଖାଇଥିଲୁ। ଆଜ୍ ଭୁଜା ମିକ୍ସଚର୍ ଖାଇଲୁ, ମୁଇଁ ବି ଭୁଜା ମିକ୍ସଚର୍ ଟିକେ ଖାଇ ପକାଲି। ବେଲେ ତାପରେ ଖାଇକରି ଶୁଇଦେଲିନ। ବେଲେ ଗନ୍ତିଆ ବି ନାଇନ ଘରେ କି କିହେ ନାଇନ, ମୋର୍ ଦେରେନ୍ ତ ନାଇନ। ମୋର୍ ଦେରେନ୍ ଥିଲେ ମୁଇଁ ହେନ ଯାଇକରି ବାହାରେ ବସିଥିସି, ବାହାରେ ମାନେ ବାବୁକେ ଧରିକରି ହଲ୍ନ ବସିଥିସି। ବେଲେ ଆଜ୍ ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରୁଛେଁ ଇଟା, ବେଲେ ଆଉ କେନ ଯାଇକରି ହେନ ବସି ହେବା? ହେଥିଲାଗି କିଏ ଗୁଟେ ଡାକ୍ ଦେଲା, ମୋର୍ ଯଉନ୍ ଯଉନ୍ ସେ ପଲେଇ ଯାଇଥିଲା। ହଁ ବୋଲୁଛେଁ ଇଆଡ଼େ, କିଏ ଗା ବୋଇଲି ବେଲକେ ସିଆଡ଼େ ଭାଗି ଗଲାନ। ହେନ୍ତା ହେସିନ ଆମର୍ ଘରେ କିଏ ଯଦି ନି ଥିବେ ବେଲେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ମୁଇଁ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ତ ବଛା ହେଇଛେ, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍କେ କାଟି କୁଟା ପକାସି, ଫେର୍ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପଡୁଛେଁ ଟିକେ ପରେ। ମତେ ଯେ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କଟା ବେଲେ ବଢ଼ିଆ କଦରା ଲାଗ୍ସି। କାଁ ହେଲେ କି ବସି ନି ପାରେ କିନି ମୁଇଁ, ମୋର୍ ଆଣ୍ଠୁ ମାନେ ପୁରା ଚିଆସି, ଅଣ୍ଟା ଦୁଖାସି ବେଲେ କିନି, ଆଉ ଅଭ୍ୟାସ୍ ବି ନାଇନ। ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ବିହା ହେଇକରି ଆସ୍ଲି ବେଲେ କିନି, ମୋର୍ ମାମି ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ସବୁ କାଟି ଦିଅନ୍। ଯେତେଟା ତୁନ୍ ରାନ୍ଧ୍ମୁ କିନି, ସବୁ ତୁନ୍, କେନ୍ଥି କେତେଟା ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା ଲାଗ୍ବା, କେନ୍ଥି କେତେଟା ଉଇଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ସେ ତିନ୍ ଖୁଟିଆ ଟ୍ରେ ଥାଏ ଯେ କିନି, ସେଥି କାଟି ଦିଅନ୍। ଶାଗ୍ ହଉ କି ତରକାରୀ ହଉ, ଆଉ ସବୁ କାଟି କାଟି କରି ଅଲ୍ଗେ ଅଲ୍ଗେ ରଖି ଦେଇଥାନ୍ କିନି। ବେଲେ ମୋର୍ ସେ ଅଭ୍ୟାସ୍ ଅଛେ, ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କାଟ୍ବାର୍ ଅଭ୍ୟାସ୍ ନି। ବେଲେ ହେଥିର୍ଲାଗି ମତେ ଟିକେ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କଟାକେ ବଢ଼ିଆ କଦରା ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ବସ୍ବା ବେଶୀ ଇଟା ହେସି, ମତେ ବସ୍ବାର୍ ଅସୁବିଧା ହେସି ହେଥିର୍ଲାଗି। ଫେର୍ ବି କାଟୁଛେଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, କୋବି କାଟିଦେଲି, ତାପରେ ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ କାଟ୍ମି, ଆଉ ହେନ୍ତାନ। ଆଉ ମୋର୍ ଦେରେନ୍ ଯେତେବେଲେ ଆଏଲା କିନି ବିହା ହେଇକରି ବେଲେ, ସେ ବଏଲା କିନି, ସେତେବେଲେ ବି କାଟି ଦଉଥିଲେ। ବେଲେ ମୋର୍ ଦେରେନ୍ ବଏଲା, ମତେ ହେନ୍ତା ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କାଟିଦେଲେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ମୁଇଁ ମୋର୍ଟା ମୁଇଁ ରାନ୍ଧ୍ଲେ କାଟିକରି ରାନ୍ଧ୍ମିନ ବୋଲିକରି କହେଲା ବେଲେ କିନି, ତେହେରୁ ମୋର୍ ମାମି ଆରୁ ନି କାଟିଦେଲେନ। ବେଲେ ନି ହେଲେ ମୁଇଁ ଫେର୍ କାଟିଥିତି, ତାପରେ ନି କାଟିଥିଲେ, ମୋର୍ ଦେରେନ୍ ଥିଲେ ମୁଇଁ କାଟିଥିତି କିନି, ବେଲେ କିଛି ନି ହେଇଥିତାନ, ଅଭ୍ୟାସ୍ ହେଇଯାଇଥିତା। ନି କାଟ୍ଲା, ସେ ମୋର୍ ଦେରେନ୍ ହେନ୍ତା ବଏଲା, ମୁଇଁ ମୋର୍ଟା କାଟିକରି ରାନ୍ଧ୍ଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବଏଲା। ହେଲେ ମୋର୍ ମାମିକେ ମୁଇଁ କହେଲି ତେହେରୁ, ତମେ ନି କାଟିଦେବ ପରେ, ତାପରେ କାଟିକରି ରାନ୍ଧ୍ଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବଏଲି। ବେଲେ ନି କାଟ୍ଲେ, ତାପରେ ନିଜେ କାଟିକରି ତାପରେ ରାନ୍ଧ୍ସି, ଏବେ ବି ରାନ୍ଧ୍ସି କାଟିକରି। ମୁଇଁ କେତେବେଲେ ଶାଗ୍ ସୁଗି ହେନ୍ତା ଆନିଥିଲେ ବାଛି ବୁଛା ଦେସି। ବେଲେ ହେନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ, ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କଟା ମତେ ମହାନ୍ ଭିଡ଼୍ ହେଇଯାଏସି ତାମାନେ। ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍, କୋବି ସବୁ କାଟିଦେଲି, ତାପରେ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ବି କାଟିଦେଲି। ଚାଲୁନ୍ ରାନ୍ଧ୍ମା ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍। ତରକାରୀ ହେଟା ବସେଇଛେ, ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ ତରକାରୀ ବସେଇଛେ। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଚାଲୁନ୍ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ଟା ରାନ୍ଧି ପକାମା ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି। ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଗଲାନ ଏଟା। ଟାଇମ୍ ମାନେ 12 ବାଜିଛେ, ବେଶୀ ବି ନାଇଁ। ଆଉ ଆଗର୍ ବାଗି ଏବେ ନି ଖାଏବାର୍ ନ, ହେଲେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଲେ ବି ଚଲସି, ଚଲି ଯାଉଛେ। 1 ବଜେ, 1:30 ବଜେ ଖାଏସନ୍ କିନି। ଆଉ ଆଗରୁ ତ ପୁରା କିନି, ପୁରା 12 ବାଜିଲେ କିନି, 12ର କିନି କଣ୍ଟା ଟିକେ ଇଆଡ଼େ ନି କି ସିଆଡ଼େ ନି, 12 ପୁରା ବାଜିଗଲେ ଖାଉଥିଲେ। ମୋର୍ ଶାଶୁ ମା ତ ପୁରା 12 ବାଜିଲେ ଖାଅନ୍। ବେଲେ ତାପରେ ମୋର୍ ମାମୁଁ ବି ପଲେଇ ଆସନ୍ 12 ବଜେକେ, ଆଡ଼ୁ ବୁଲି ବୁଲା କରି ଗଲା ଆଡ଼ୁ ବେଲେ କିନି, ତାପରେ ବି ଆଇଲେ କି ଖାଇ ପକାନ୍। ହେଥିଲାଗି ଦୁଇ ଜଣ ତ ବଡ଼ ବଡ଼ ଲୋକ୍ ଘରର୍ ଖାଇ ପକାଲେ, ଆମେ ମାନେ ଆଉ କାଁ କର୍ମୁ? ଆମେ ବି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଖାଇ ପକାଉଁ। ଆଉ ଯେ ଯେ ଘରେ ନେଇଥିଲେ କିନି, ବଢ଼େଇ କରି ରଖିଦେଇଥାଉଁ। କାଁ ହେଲା ରେ ହୋ? 12 ବାଜି ଗଲେ ଖାନା ଆରମ୍ଭ ହେଇଯାଏ। ଆଉ ସେତେବେଲେ କିନି ଟିଫିନ୍ ପତର୍ ବି ହେତେ ବି ନି ବନଉଥାଇ, ନି ବନଉଥାଇ କି ନି ବି ଘିନି ଆନୁଥାଇ। କେବେ କେନ୍ତା ଏନ୍ତା ଚକେଲ୍ କି ରୁଟି ଯେନ୍ ମାନେ ଘରେ କରୁଁ, ସେଟା ବି କିନି ପୁରା 9 ବଜେ ଖାନା ସରି ଯାଇଥାଏ। ନାସ୍ତା ଖାଏବାର୍ 9 ବଜେ ପୁରା ସରିଯାଏ ବେଲେ କିନି, ହେଥିର୍ଲାଗି 12 ବାଜିଲେ କି ଖାଇ ବି ପକଉଁ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଭାତ୍ ଖାଇ ପକଉଁ। ଆଉ ଏବେ ତ ନାସ୍ତା ଖାଏବାର୍ଟା 10 ବାଜୁଛେ, 10, 10:30 ବାଜି ଯାଉଛେ ନାସ୍ତା ଖାଏବାର୍ ସମତିକର୍ ନାସ୍ତା। ବେଲେ ଭାତ୍ ଖାଏବା ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଲେଟ୍ ହେବା, ହେଥିର୍ଲାଗି ଲେଟ୍ ହେଇଯାଉଛେ ଭାତ୍ ଖାଏବା। ହେଥିର୍ଲାଗି ବେଶୀ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହରବର୍ ନି। ଯେତେବେଲେ ରାନ୍ଧିଲେ ବି ଚଲି ଯାଉଛେ। ଆର୍ ତେଲ ବାକି ହେଥିର୍ଲାଗି ବାବୁ। ଆଉ ବାଇଗନ୍ ଟା ଗ୍ୟାସ୍ ବି ବେଶୀ ହେନ୍ତା ରାନ୍ଧି ଦଉଛେ। ବରି ଛାନିକରି ଭାଜି କରି ଦେଇଛେଁ, ତାକେ ଶାଗ୍ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଟା ଏନ୍ତା କରିଦେମା, ତାପରେ ଉଲି ଶାଗ୍ ବି କାଟିକରି ଉପରେ ରଖିଛେଁ, ଉଲି ଶାଗ୍ ବି ରାନ୍ଧିଲେ ଯେ ନୁନ୍ ଦେବା କି ହେଲା। ଏନ୍ତା ହେସି, ଦୁହି ଆଡ଼େ ରାନ୍ଧିଲେ କିନି ଗୁନ୍ଦଲା ଗୁପା ହେଇଯିବାର୍ ପଡ଼୍ସି। ଏଟା ହେଇଯାଉ, ସିଝୁ ଟିକେ। ତାହେଲେ ବାଇଗନ୍ ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା ନି ସିଝେନ କିନି, ନୁନ୍ ନୁନା ଦେଇକରି ଢାପି ଦେଲେ ସିଝୁ। ତାପରେ ସିଆଡ଼େ ଦେଖମା ତରକାରୀ ଟିକେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ଏତ୍କି ନ ପୁରା। କେତେ କମ୍ ଯେ ଦେଖୁନ୍, ଇତାର୍ ଅଧା ସେଦିନେ ବି ରାନ୍ଧିଥିଲି ବେଲେ କିନି। ଆଉ ମତିଆ ଫେର୍ ନି ଖାନ୍। ଆଉ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ କିନି ବେଶୀ ତୁନ୍ ଖାଇଲା ବେଲେ, ଏତେ ଏତେ ଖାଇଲେ, ତରକାରୀ ଖାଇଲା ବେଲେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ପୁରା ଟିକେ ଟିକେ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ କରି ଏନ୍ତା ଚାଟି ଚାଟି ଖାଇବି। ହେଥି ତ ବାଇଗନ୍ ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା ପଡ଼ବା, ବରି ପଡ଼ବା, ଲେସୁନ୍ ସବୁ ବେଲେ କିନି ଟିକେ ଆମଚୁର୍ ଚୁର୍ ଲାଗ୍ସି। ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ଆମିଲ୍ ଆମିଲ୍ କରସି କିନି, ହେଥିର୍ଲାଗି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଟିକେ ହେଲେ ବି କିନି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ତାମାନେ। ଏ ତରକାରୀ ବି ଦେଖିଦେମା, ସିଆଡ଼େ ପୁଡ଼ି ପୁଡ଼ା ଯିବା। ଆଉ ଏଇଟା ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି, ସେ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ତରକାରୀ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ ବସେଇଥିଲି। ଆଉ ଏଇଟା ତପନ୍ ସେ ମାଛ୍ ଜାର୍କେ ସଫା କରୁଥିଲା, ଛୋଟ୍ଟେ ମାଛ୍, ତାପରେ ସେ ଯେନ ଶୁଇସି ସେନ ରଖ୍ସି କିନି। ବେଲେ ଦେଖ୍ ରେ, ଜାର୍ ଫାଟି ଫୁଟା ଯିବା ବୋଲିକିରି କହିଲି। ଆଉ ଏନ୍ତା ବଡ଼୍ଟା ଗୁଟେ ଥିଲା ଯେ କିନି ଆମର୍ ଘରେ, ବେଲେ ଇତାନୁ ବଡ଼୍ଟା, ସେଟା ତିନ୍ ଚାର୍ଟା ମାଛ୍ ସେଥି ଥିଲେ। ଏନ୍ତା ଗୋଲ୍ଟା ନ, ମିଲ୍ସି ନ ଗୁଟେ ବଡ଼୍ ସାଇଜ୍। ବେଲେ ସରଫ୍ ଦେଇକରି ଗନ୍ତିଆ ଇଟା ସଫା କର୍ମି ବୋଇଲେ କିନି, ସରଫ୍ ଦେଇକରି ପାଏନ୍ ଯେନ୍ତା ରୁକିଦେଲେ ଚଡ଼ ଚଡ଼ିକରି ଫାଟିଗଲା। ବେଲେ ହେଟା କହୁଥିଲି, ଦେଖ୍ ଫାଟି ଫୁଟା ଯିବାରେ ବୋଲୁଥିଲି ଯେ, ହେଟା ସରଫ୍ ନି ଦେ ବୋଇଲି। ମୁଇଁ ସରଫ୍ ନି ଦେଇ, ହେଟା ସେ ଡିଶ୍ ୱାଶ୍ ଦେଇଛେ। କେନ୍ତା ହେବା ଯେ ଦେଖୁଁ ତ ବୋଇଲି, ଆରୁ ଡିଶ୍ ୱାଶ୍ ଦେଇକରି ସଫା କର୍ ବୋଇଲି। ହେଟା ଡିଶ୍ ୱାଶ୍ ଦେଇକରି ସଫା କରୁଛେ। ଚାଲୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। ଯଦି ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଯେନ୍ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନି ଭୁଲବେ। ତାପରେ ଫେର୍ ଦେଖାମା ଗୁଟେ ନୂଆ ଆଣ୍ଡ ଫ୍ରେଶ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍। ବାସି କେବେ ନି ଖାଏ। କମ୍ ଖାଏସି, ପାଏନ୍ ଦିନେ ଥରେ ଖାଏବା। ଗୁଟେ କି ଫାଲେ ଖାଏବା ଭଲ୍। ଗୁଟେ କି ଫାଲେ ଖାଏ, ଜହ ବି ନି ଖାଏ। ନି ଫାଟେ ରେ, ଜାର୍ ନି ଫାଟେ, ଜନା ପଡ଼ିଗଲା। ପୁରା ଦିହି ବି ନି ଲାଗ୍ବା। ତୁଇ ଖାଏବାର୍ କି ନି ଦେବାର୍, ପୋଷିଛୁ ଆରୁ ଦିହି ନି ଲାଗ୍ବାର୍ କାଣା ବୋଲଛୁ? ତାର୍ ଭାଗଟା ତୁଇ ବି ଖେଇ ଦଉଥିବୁ ଦାନା କେଁ ଯେ, କିଏ ଜାନିଛି। ଦାନା ଯେତ୍କି ଦାନା। ଦେଖା। ତଲି ଆଡ଼େ ଏଟା ଅଛି ଯେ। ହେ ନି ସଫା ହେ, ତୋର୍ ହେ ହାତ୍ ନି ପହଞ୍ଚିଲେ ହେତି କାଏଁଥି ସଫା ହେବା? ବାଡ଼ି। ହେ ସେଟା ହେ କଲେ ବେଲେ କିନି ଇନ ପହେଲା ଏନ୍ତା ଫାଟି ଧରଲା ଚିର୍ କରିକରି। ତାପରେ ସବୁଆଡ଼େ ଚଟ୍ ଚଟ୍ ଚଟ୍। ବାଡ଼ିରେ ଧରମି ଫରମି। ଆର୍ ଏତି ହେଲେ ଫାଟିଯିବା ଜାନୁ। ଇଥିରେ, ଇଥିରେ। ହଁ, କର୍। ହେ ନି ଫାଟିନ। मेरा भाग्य अच्छा है। ହଁ, ତୋର୍ ଭାଗ୍ୟ ଭଲ୍ ହେ। ନି ହେଲେ ମାଛ୍ କାଁ ବୋଲିଥିତା, ତତେ ସଁପିଥିତା। ମୁଇଁ କେନ ରହେମି ଶୀତ୍ ମାସେ, ମୋର୍ ଘର୍ ଦୁଆର୍ ଭାଙ୍ଗିଦେଲୁ ଯେ ବୋଲିଥିତା। ହେ କି ନି କହ? ତାର୍ ଭାଷାରେ ନି ସଁପିଥିତା କେଁ ଗା? ଆମର୍ ଭାଷାରେ ଥୋଡ଼ି ନା ସଁପବା। ତାର୍ ଭାଷାରେ ହୁଡ଼ିଥିତା ନ ପୁରା। ହେଁ? ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ ଥି ବି କେତେ ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ। ବାଇଗନ୍ ଲଗେଇକରି ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ପାଏନ୍ ବାହାରି ଯାଇଛେ। କାଣା ରେ, ତତେ ନି କହେବାର୍ ମୁଇଁ। ମୁଇଁ ଇଆଡ଼େ ଭିଡ଼ିଓ बनाता हूँ। बनाता है कि बनाती हूँ? କାଣା ଯେ କେଜାନେ, ଜାଣା ବି ହଉ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କଦିଲ୍ ଭଜା ରାତିରଟା ଅଛି ତେଲ୍। ଇଟା ତରକାରୀ ଆଦି। ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ, ଲାଲ୍ ଜର୍ ଜର୍ ପୁରା। ଲାଲ୍ ଜର୍ ଜର୍ ବେଲେ ଇଟା କୌଣସିଟା ମାନେ ଫୁଡ୍ କଲର୍ କି ତାର କଲର୍ ଗୁଣ୍ଡର କମାଲ୍ ନାଇଁସି। ଦେଶୀ ପାତଲଘଣ୍ଟାର କମାଲ୍ ଏ। ଦେଶୀ ପାତଲଘଣ୍ଟା ମାନେ ମିଲଲାନ କିନି, ପୁରା ଲଦବଦାଟା ଦୁଇଟା ଲଗେଇ ଦେଇଛେଁ ଯେ ପୁରା ଲାଲ୍ ଜର୍ ଜର୍ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ଏନ୍ତା ତରକାରୀ ଗନ୍ତିଆକେ ପସନ୍ଦ। ଏନ୍ତା ଲାଲ୍ ଦିଶୁଥିବା, ଭଲ୍ ପାତଲଘଣ୍ଟା ଲାଗିଥିବା ବେଲେ ପସନ୍ଦ କରସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ବି ହେଇଗଲାନ, ଏଦି। ଇଟା ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍। ବରି, ବାଇଗନ୍, ପାତଲଘଣ୍ଟା ଦେଇଛେଁ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍। ଆଉ ଇଟା ମାନକୁ ଟିକେ ଇଗ୍ନୋର କରବେ। ଇହାଦେ ରାନ୍ଧି ସାରିଲି ନ, ସଫା କରମି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଦାଏଲ୍ ଫେର୍ ଇଟା ଅଛେ, ଦାଏଲ୍ ଫେର୍ କେନ୍ତା କରମି କିଏ ଜାନିଛି। ମୁଗ୍ ଦାଏଲ୍ ଇଟା ଅଛେ ତ ରାତିରଟା। ଚାଲୁନ୍, ଇଟା ଟିକେ ସଫା ସୁତର୍ କରିଦେମା, କେନ୍ତା ଅବସ୍ଥା ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍ ସବୁ। ଇଟାନେ ବସିକରି ମୁଇଁ କାଟିଦେସି, ଇଆଡ଼େ ରାନ୍ଧୁଥିସି, ଇଆଡ଼େ କାଟୁଥିସି କିନି। ବେଲେ ଇଟା ସବୁ ପଡ଼ିଛେ, ସଫା ସୁତର୍ କରିଦେମା ଯୋ। ଆଉ ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ ବି ହେଇଗଲାନ ରେଡ଼ି। ଚାଲୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। କାଣା? ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଜାର୍ ଥି ଅଛି ଯେ ଅଲଗା। ସିଆଡ଼େ ଚାଲ୍, ସିଆଡ଼େ ଚାଲ୍ ନ। କଇଛେ? ତୋର୍ ହାତ୍ ତ ଛେକି ଦେଇଛେ। ମାଛ କାହା ଦିସ୍। ହଏ, ହଏ, ହଏ। मेरी जान। ୟେ। କଲର୍ ପୁରା କିନି, ସେ ମୟୂର ପଙ୍ଖର କଲର୍ ମାନେ ଯେନ୍ତା ଦିଶୁସି କିନି, ପୁରା ହେନ୍ତା ଦିଶୁସି। ହେଥି ଗୁଟେ ଥିଲା ଯେ କିନି, କେନ୍ତା ଦିଶେ କହେମି, ସେ ବାଇଗନି କଲର୍ ଦିଶେ। ଆମର୍ ହେଥି ଯେନ୍ ଜାର୍ ଥି ଥିଲା, ଏକ୍ସଟ୍ରା ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଥିଲା ଯେ। ଆଉ ଗୁଟେ କିନି ହ୍ୱାଇଟ୍ ଟା ଥିଲା। ଦେଖା, ଦେଖା, ଭଲସେ ଦେଖା, ଭଲସେ ଦେଖା। ଇଆଡ଼େ ଅଛି ର, ଫଟୋ ଉଠାମା ର। ହଁ, ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଜାର୍ ସଫା କଲୁ ଯେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ ଗୋ ବାବୁ। ହେନ୍ତା ଆରୁ ସଫା ଦିଶୁଛେ ବୋଲଛୁ କେଁ? କେନ୍ଟା କାଣା ପଡ଼ଲା? ହଁ, ପେନ୍ ରଟା ହେଟା କାଁ ହେବା? ପେନ୍ ଛାନି କରି ଦେଇଥିତୁ କିନି ସେ। ହେଟା ପେନ୍ ଛାନା ନାଇଁ ନ, ପେନ୍ ଛାନି ଦେଇଥିତୁ ବୋଲେ ରେ ନାଇଁ ଯିତା। ଭାତ ରାନ୍ଧି ଦେ, ଗୁଧାଲୁ ନ ତ ଖାଇଦେବା। ତରକାରୀ, ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ହେଲାନ, ଭାତ ରାନ୍ଧି ଦେ, ଖାଇ ପକାବା। ଭିତରେ ଆସିବା କଲେ କଲେ। ପାପଡ଼ ଝେଁ ଝେଁ ସରି ଯାଉଛେ। ହେଁ? ପାପଡ଼ ଭଜା ସରି ଯାଉଛି କେଁ? ଆଉ ଭାତ ସରୁ ନାହିଁ। ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ନି ଖାଅ? କାଁ ହେଲା କି? ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ କାଏଁ ନି ଖାଅ? ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ନି ଆନି, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍ ନି ଆନି, କାଣା ସେ ଖାଉଛୁ ବଟି? ଖାଲି ତରକାରୀ, ଫେର୍ ସେଟା ବି ଝୋଲ୍। ତରକାରୀର ଝୋଲ୍। ହେଟା କାଁ ଲେଥା ଏ ଯେ ଝୋଲ୍ ଗୁର୍ଦୁଟି ବାହାରବା? ତରକାରୀ ଏ ପୁରିବୁ। ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ର ଝୋଲ୍ ବି ତ ବଢ଼ିଆଁ ଲାଗ୍ସି। ଆମେ ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍ ଝୋଲ୍କେ ଖାଇଦେସୁଁ। ବଢ଼ିଆଁ ଲାଗ୍ସି, ଖଟା ଖଟା ବାଗି ଲାଗୁଥିସି। ତୁଇ ଯେ ଖାଲି ତରକାରୀ ଆରୁ କଦେଲ୍ ଭଜା ରାତିରଟା। ଆମରଟା ତୁନ୍ ଦେଖ୍, ଚାଣ୍ଟି ଶାଗ୍, ତରକାରୀ, ଉଇଲ୍ ଶାଗ୍, କଦେଲ୍ ଭଜା, ଦାଏଲ୍ ବି ଅଛେ ରାତିରଟା, ମୁଇଁ ନି ଆନି।